Tin otye kede imata, mano angeo tye kede ngec aduong sana i kope mogo atimere ngoce me. Imata, nyingi ngai? Nyinga ango Jena Vinidia to. Mata ke. Pia to kinomu. Aha. So, imata, yame wa ber story moro amako kome mielo bangi. Bangi oudo, kite ame ango aneno kede, gi jo sek oudo mielo bangi. Eba. Jo ka udo ka yaro wot bala ecien kede jo tur gi dako. Eba. Jo tur gi dako ka yaro wot mielo bangi paco no, udo itye kede cien. Okwanyo ecien i tur gi dako. Tur gi dako. Eba. So, na eko udo be, jogi udo cielo paco gi. Jogo cielo ni. Cielo, ocielo tieko wano paco. Cielo en awano. Wano paco. Jogi doko duma duma be fencing. Jo ko cielo paco gi, ame dano lia donyo iye. Atatai. Atatai. Di onywalo bangi. Di onywalo bangi. Eba. So, na eko udo be, kare me bangi ni okado otuno, jo oyaro do wot, me tuno wot i paco ame do bangi tye iye. Eba. Oyaro nyobo kongere kugo, do ko timo tice kugo amako bangi i paco no. Na do jogi nyako da ko ikere, di ko yai kede cien gi, jo ka do tieko iko romo. Do romo ame oiko ni, ka do jogo aro bino kede, jogi mielo yoko kan, jo tur gi nyako aro mielo yoko. Do benyo romo en ame udo oiko, lia diel? Lia me diel, obedo romo. Obedo romo. Eba. So na jogi di polo donyo i paco, jogi beraro mielo romo gine no, elakas udo gero kame oluongo be orute. Orute. Orute na nyodo ko? Orute obedo yongayo ame donyo i paco. Yongayo aduong adonyo i paco. Aduong adonyo i paco. So udo oyaro pito elakas benyo? Elakas oyaro pito amano, gine nen. Acel tuni, acel tuni, acel tuni, do ko ribo wiye. Meni to be mano do cal bala gate adonyo. Gate adonyo i paco. Jo ko twene bomo, jamini. Bo, wek ber, bomo en anyo? Bomo obedo gimoro ame tu i lum kano lia lia. Etie bomo. Etie bomo. Okay. Na do otieko twene elakas ca. Na yaro udo ba los tye kuno ame otieko nyobo kede do kongo tui. Jamin mogo tye oyaro tero kuno, gi mogo tye ame oluongo be emompir. Emompir. Emompir, kede lum mogo gi ge. Lum ame udo yami ge. Eba. Lum go. Bera mi jo nen da lum gi. Do timo do lum gi benyo? Lum go omako ga mano. Ni ber, imata. Lum go mako gi amane. Agwati da tye ame otieko keto alosi no i gi. Kongo da onyalo jamin go kano. Eba. Do in oketo gi kamani, di otimo ni na man. Gi oketo i kongo, oketo i gine ni awale gi. I awale gi di otimo ni na man. So, gigi en ame udo timo kede liamo, timo kede gi apar. Eba. Gigo kede emompir gini. Do gigo luongo benyo? Odunyo. Gigo luongo be inyimon. Ageno be odunyo. Nyimon go. Nyimon. Eba. En gigo ame eriko timo kede amago, ame orione kede jo. Jo dede, dano, dako nywal. Tek in ibedo dano me paco, kadi dako nywal, dako nywal oyaro wano gi kede we, kede gigo ame owao kede jo, kede bomo di otieko tado i piere kan, paka i ngute kagi. We obedo we me le ame oneko. We en obedo remo mere, arabo? We obedo ciet me dyang'. Ciet mere no me i dyang' mo kwanya mo ente ka. En a we. Okay. So mano oro oketo i nyim dako ca. Oketo kagi, di oko, in ineno dano da, di otado ne bomo kane bong ilila, in ineno paka kagi ng'ute kagi. Egwa rara jali aber ame en eng'apo. Eba. Do awinyo udo be i kare no bo oyeye to bo dako onywalo bang'i. Oyaro yete pien kadi lie nyaworo do, oyaro woto be nyaworo. Pien kite me na lie bedo kede jo paco i ber. Aso do gino ba. Calo bala itok ka bang' opoto, pore nyo? Pore kop no yami. Bi ng'a woro. Kara dwong' mere nyo? Nyaro obore cam i ot. Omio enywalo bang'i. Nyaro obore cam i ot. Di owero nyingi. Atero bala be, Amado we, nyaro obore cam i ot. Amado we, kara dwong' mere woro. En wer ang'o ce igo? Do miele do benyo keda? Oh, kera cwir di jo tie miel in ineno, camo keni. Benyo? Amado we. Papa ma Amado nyinge ng'ai ka? Olila. Nyaro Olila cham i yot. Amado we, ah, duong' mere woro. Amado we, nyaro Olila cham i yot. Amado ya, kara duong' mere woro. Nyaro Olila cham i yot. Amado kom kara dwong' mere woro. Di jo tie miel, di jo otado bwom i komgi alia. Ayom atwerere, ayom aic. Eba. Di ocilo, jo ocilo in ineno kede alos ca. Ameni ineno bomo otieko mako dano, mag da mogo twe twe paka labere ni komgi ayom aic. Eba. Do dano mielo di gica pieta pieta mogo launi. Cuo di tie pieta pieta komgi aman. Tie pieta pieta eula. Eba. Di udo mogo tie do ng'apo paka leini me korgi kage, leini mogo. Ng'apo le mogo ame ng'wara ng'wara gi, dano ng'apo di kome di tie miel kede. Ng'o ce wan jo dwar. Ko gidede da. Dano tie miel, moro twe atwe i piere, dano tie yonyo piny onya le atuko tuko. Eba. Kede mago da awinyo udo be i kare go kata be bang'i udo lamo jo. Bang'i udo lamo jo benyo? Bang'i, en nan do magi nan me i kare ni lia toto gi do lamo jo. Do maka udo, kadi lio to neno gi, yaro udo be eleng'o dogi. Ala na doga eyaro wiro dogi tuni, lokere aman, di neno ang'et ang'et. Do di gigo timere. Gigo timere. Ang'o do udo ageno be ce paka cwar dako moro no dong'o doge, doge koleng'ere. Kom be bang'i. Kom bang'i. Udo leng'. Ko eleng'o dog amano, dogi do udo dwogo bende? Kwanyo di do bobo ooto kuno, di da do i lam, maca tie i lam. Ooto kuno di bobo oteri no rute. Di do ko bino bobo ko timo tic ca, alos ca, di nitie orute ca. Eba. Di do ko geno bobo gin eno ida bobo kede gin en ka alos. Eka. Di oyamo kop mogo i igi. Me nyuto be kop go koa i bang' in ko winyi, lam ca ko yai. Da doko riek riek mega, omio gini mako gini. Di ko keti alos, di gini oko waco be timo na aman, gini ko timo. Di okuto, nan do tima gini timo ni. Di in idoko da aber. Dogi ca di dwogo. Dogi ca da di dwogo. Udo bedo i kare ga aneno bala udo tek. Da aneno un nige podi itie unu ba. Benyo bedo me kare ca ng'oce ca kede nan, ineno do benyo? Bedo me kare ca udo ber. Ber benyo? Pigi omio awaco be bedo me kare ca beri. Wan oudo toto me jamini tie, wan ocamo omio komwa yot. Bala nyo igonogo? Bala obedo cak. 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 Eba. Cak go, cak awaco. Nan cak da tie i kare gi ba. Do cak nogo nan i kare ni do, cak do li. Bobo toto me cak nan do tie i kare ni, jo oto cato ne wege hotelin. Eba. So nani udo be wan riki ca, udo dog da li amo mokato. Eba, be kome lit oko mukete kede yat moro. Do bobo dano wan riki ca, dogo kame tuo omako dyang', dyang' to atoa. Dyang' oto no ko uco. Dyang' oto no udo tie gimoro rik ame olwong'o be kalatini. Ka tu kar me tuo no tuno, pore wang'o gi. Eba.